zaq gui, Kalizaq geufmar nae gui-aer, Miqyaer siqnya nae, nar-aq ngaq miqzaq, arnae ngaq nyiq-aq nar-aq zaq maqpuq ni jawr ngaq, nyapav tiqkhaeq-aer nae puq mar nae maqpuq ni jawr ngaq ni-a nar-aq, tiqkhof aqtaf bala khof siq byan nar-aq, zaq puq mar nae, ngaq miqzaq zaq maqtsaevler nya pyeuf nae, zaq maqtsaevler nya pyeuf nar jov-aer ngaq nar-aq, ngar shar maqar lawq Miqyaer-anr ngeur-aer, Miqyaer-or, aqjox-aer nawq khawf cawba bosav naeq-awq-aer, ngaq nyiq-aq aqjeq siqnya-aer, nawq nae ngaq nyiq-aq maqngeur jeq mrnaeq laf maqsiq. Ngeur nar aqli nae jeq ter jeq nan taef banq banq shar banq-eu iqbax deuq-anr nawr pyaeqnaeq lar-awr nae, zaq tsaevler nya ni gharduq nawr cawba bosav naeq laf da Miqyaer-or-aer, ngar bala smr siq shar maqar lawq Miqyaer-anr kov shar ni ngeur nar, ngaq miqzaq zaq tsaevler-awr nae, zaq tsaevler ngaq le-anr nar-aq, nar-aq cawq ngaq aer mae lawq, nawq miqzaq zaq maqpuq nya ngar, nawr-aq maqtawq-a ngar aer mae lawq, aerkhawf ni ngar Miqyaer daef shar ma, ngar ghaq maqbaq, Miqyaer daef janjanr mr ma-ar lawq, Miqyaer daef janjanr mr mr shar shar, shar nga tiqjawr, ngar ngaq nae kharshar-eu durni bifnaeq laf mae Miqyaer, aqjeq nga nar-aq, ngaq-euq yar lafkhoer uvcaf deuq duidui luf mya-ar lawq mirnae khof, aerkhawf ni ngar Miqyaer-euq guiqlanq tiqpov laer shar ma, uqduq tanqmur-awr nae kawqduq duq-anr nae, Aqda Miqyaer-or-aer, yar kawq lafkhoer nae nawr uvcaf heudeuq dawqtawvluf-anr nawq nae bae-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr nawr nawq-anr baq-eu nae yurdzae jir naeq laf-ar, Yeqsur tsawrmyanr nae deuvtsaev jir naeq-ar shar nga tiqjawr, dawqtawvluf-eu caf-eu dawqtawvluf maqcoer nya yawqghaq nan nae gharnan shawq ngar ir nae haw nga nae, byov khaf jir naeq-ar lawq teumirnae, tser bui tbui nawq-anr daqnaeq ma-ar shar ma-ar lawq, khoerngae tiqjawr, ngaq tser beu diqkar nae gharnae mirnae khof, ngaq beu daqnaeq ma-ar lawq, teumirnae, heu-awq Miqyaer-euq guiqlanq mya-ar lawq, lawqyaq tiq hmq jav-ar lawq, tiq ghaq maqmr ir peuq-ar lawq, ngar ir nae mr ir ma-ar lawq, ngar Yeqsur Kali maqsiq nya-eu khoer-ar lawq, nar-aq, mr laf nar-aq, Yeqsur Kali-anr siqnya nae, lawqyaq khoer hmq ir nae guiqlanq shar-ir ma-ar lawq, guiqlanq shar-ir nar-aq, tiqpov ir shar, nyiqpov ir shar, smqpov ir shar nga jawr laf. Lawqyaq khoer hmq, ngar guiqlanq shar shar myavnuiv nuiv taef-aer nae guiqlanq shar shar jawr nga tiqjawr, jiq-aer lar nya-ar lawq, jiq-aer lar nar-aq, aqjeq ghaenya-eu-aer mirlu lu nya-ar nae ngar myavnuiv bae-ar ma-ar lawq, myavnuiv bae-ar nar-aq, mirlu lu lawr nya-ar nae, nuiv taef-aer nae parshar nga tiqjawr nar-aq, sharsaq-ar nae, ghov-ar nae, irkanr-euq heu-ar nae, sharnoeq ma-ar lawq, sharnoeq nga tiqjawr, or-aer, maqngeur lawr nya-aer, Miqyaer aqmar mardir mar daefluf Miqyaer lawr mya-aer naef heudeuq ngaq nae guiqlanq shar-euq baqda bar nae, Yeqsur Kali mardir mar jawr-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr maqghaq-aer ni naef heudeuq caevdov mya-aer noeqmawr lar nya-ar lawq ngaq, teumirnae, Miqyaer-aq daefluf Miqyaer mya lawq, teumirnae iqnan heuni yawqghaq yawqnavluf jan-eu aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq yawqnavluf, teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, yawqjawr yawqnavluf, heumyav taef-aer ngaq-aer nae arsaq saq ma.